Hello guys and welcome back to my YouTube channel. Odokké dekko din muro sil video bonai pomna idungku. Odokké kabe ruba sek dujing okladílo. Bro. Bro. Welcome to my channel. Thank you, bro. Appéngém sé ngoluk Adon Official channel so pe kumríksudung. Odokké, bro mé longko kabong, okai tatpa:mna mélung ngai tani sém. Ngok channel so interview la:pamna. Odokké sil finally buggung ko start dungkung. Dekko din kui kang apa video bikumana masin channel sé. Sé bro sin lutil lungai kapil video bikumana na. So, bro mé casually émna ngol tatka munsue, ajon hisabot aro interview émna namba okai mabong. Odokké kintu last o prank call ektang kui moe bum. Sé:ko mé je kalu lang. Odokké video sém kalu toka. Odokké first bro ém kangkinsubo poi, kangkinsubo nam kamang émpe appéng kinaba ira holeo bo exactly, aro amin nam kinma dibo pare ba dolung nam kinma dibo pare. So bum taiya odokké bro. Noluk dolung nam lubi tokai. Ngoluk dolung Dhokwakhana Khoja Kumbang émkodé. Odokké ngok real amin dé Prithiraj Patir. Odokké porinam bro. Porinam dé ngo higher secondary pass ka, odokké BSc third sem kiri rokko mé:pakto ko baru. Odokké ngo Dhemaji tolo lab technician course aro mo pika 1 bosor kope. Odokké practical ika, odokké supak, odokké Arunachal lo job idagbonna. Odokké YouTube channel lé dungai bora. YouTube channel lé dungai bo. Bro, longko poisa pa:nggela sin party bi émbitong ma gitu re. Actually party dém itoma 50K dínano pabong na 50K. 50K odokké bro ké 50K iranya odokké sé kai ngok channel sokké sin jodi kan dupa mílo subscribe mara mílo subscribe bilang bro ké channel dém. 50K gimulai party ém dhamaka hai bo. Odokké bro ké nolukké jo longko video ko income alang. Nom Paktor Ruma. Paktor Ruma hai. Eta video aro upak lenya kuni aro intunga. Part 2 lenye ko baru. Part 1 na ngolu mane kapilo short pi pakto ne time na chok kheli meli kang appéng kena. Osubida pakkang mane homoi da odokké camera dé mai mai pakka to. Ami kalo camera dém ta ako kogong kogong gela digen no. Ako bhara dé indudak. Odokké ako bhara odokké dé khorosang kap gímílo to eta video do ngol pangko marok dé ko. No jodi 10,000 ko khoros lai, 10,000 dém palang kuma je eta video do. To andak do short kato baru, kapor baru video dé, odokké nolusin kamaram kalang description lo link dém bibi pa, video do link dém. Odokké bro, Tanvim sil noruk sui rum koi. Tanvim interview langka, ngok channel lo kabe ye kono lap, silung kabe ye ako. Mane, bí apa apa upload ye pa, ngo kintu silung upload ye. Ngo silung upload dibo pare pas bela pa, kintu silar ma upload nang yampo upload ye kono rokom pa. Odokké bro ké aro do:ying ektang ko sinle aro me okka yamna la tom na. Aro na Mising sil tatpoye baru tani sém. Actually, aram ngo ai pa ane surung, mane aram pa viral ka, mane ene ngo love scene ka, ai, sé:ké girlfriend kaman. Appéng ké girlfriend ko rura, ene love scene lengel biman to mane photo mari um sugela na. Ngo mi bil mai ma janga kintu girlfriend ok jor nam ko ke bero bipenam pikang inna. Ngo bima jata na. Ngo appéng bilung bole happy married life, happy married life. Ngo ko bela aro biswas tuang du mala musur kana. Appéng mane sopa status é bodi ekjon noi mane kato pama। হ'লেও লদু পুৰা খাব কিবা এটা tatbiku baru. Tatbiku baru, nolu émpe ngo bumung lai, oinom lama, kintu girlfriend dé dunam dé dubang fix kang bugeng, to bumung laiku, to émpe midat kai ku mane ajo gotto kampi pamna asing sama lu na. Kapé isong. Midat odokké bro ké okto kubanari. Ngok kumai dare, nolloi bor asol kiri de. Odokké dhoka YouTube meetup iyém dé kei tarik du 16. Are mun ayob lupongulai baru. 16 tarik so December, to bojai din ko kamang, sé:kai jodi hohojog pamna mé:la du:mílo, sé bro mé contact lai nolu. To odokké bro ngolum luyeku pa. Sé:ko sé:ko odokké bík channel sém kalu ji ngoluk YouTuber ajon kírí dé. Payment sé:ko sek bimara je group do already sé:ko sek dubo je. Appéng payment dém mégor toka. Ngo agasin video bonai sulama birung je payment dém mégor tomna. Kapan ngolu payment dé légang eta video ko igu:man bira actually. To émpil sansote lupak lík dobang appéng pay gorang. To ngoluk Dhokwakhana sém appéng kalape moja pe. Tolo Kristi Bhaban tol iye. To Moguli diye, Moguli diye. Ngolu permission sarmission langap takbong. Okkai kírí dok, president secretary kírí dok langap takbong. To dorkastong, application ektang kalang amdak amdak gom na. Application dém sim ngolu joma kap giye. Odokké appéng gíla. Ngo sin group do émpe group do message ektang ko silolo ngo bikang baru. Émpe ani ni sa bo to bro bolo ei bom na rubo na ngo sin okkai mana. So homoi do baru appéng okkai langku pai. Odokké bro, no sé:kai prank ektang pi pai malang. Prank nam ila apa baru. Mane entertainment ektang lagiye tu. Prank nam sé:kom ilai, Aimonim ilai. Aimonim ito baru. Aimoni mane eta topic lok supak bím jala kala logai lai. Eta topic dém la:nggel bím bonai bonai ram lubi poma kalne émpai kinye. Kinye ba. So odokké Aimoni bím phone moye supak. Odokké video sém nolu kalu toka. So, bro. Aimonim neepo pade ngo. Nengkar kada. Mobile sé obosta ngai ma kato guys. Sogin ki 50K ima pa na record ko. 50K kama wa ko jago ipanama. Hello. Aimoni. Oh, that sorry, Simon mam nikta kun ngono. Oh, Simon mam ni okol dun? Okol dun? No mane kap gol lu je orto kama, pokko namba kap dang no. Recording na marigi émna lumaje bí ngom tasuma pa recording na aro viral la:tung aro pa thai kai rak ne ai ngom tasuma pa recording nu na sini ngok kinna bo aro pa ngom tasuma upload la:tung kinan. No man upload noko. Ijo dé sini kama pa idang ai ara pe ngom pe luka delete. Ngo tani dém phone tonem no man upload motam na. Na upload te kam kara no ngom sin luka aram pat korem delete mote kom na ngo akot korem luposuma ade. Are ngo luma okum sin luma ngo luposuma ko bo upload sin nang oka lama. Nolu mane orto kamanam pila orto kannam pasin idak kamanam pasin idak de. Édémpe itom nohobo. No ejoni heroine gel édémpe kap gol ring gol itom nohobo noi. Ma upload yém dé, ma ami kagol lom pa majjo sunam dé, pa no oko orto kakan nokké. Upload soja okar ostad ngo bung kangkin sin na soja ostad na odok. Recording lagai de aro recording mai jejene okke okai no compromise ara pulu to nam na pa post lagai de. Mane no odokké émpak sémpe itu pan. Bulu supak ko émpan video dém kaek to kon agot dawa man no lukan. Supak ko bro roast le takku je. Mane nom kati dun actually. No karon édémpe kap gol luye porto kama apa. Ai roast nam dé bí first to ostad dé. First do bong roast ma malokon nom upload ta. Hello. Dhemaji rokkom iru nako. Are, nom ngo tassum, ngom tassum ap guyom na longkubong order ém bitang manno. Ngom tassum ap guyom na longkubong order bitang manno. Yam na da line. Nom meng lapam na marung guyen. Supak yam na lanan si yam solillung. Relak ko na ko to ko. Supak ba gípoma marokko lékon sikir din do toye bona. Ngom phone pos gela recording gela pu margla da. Aimoni. Hello, hello, hello. Aramba ko kara luyo kaluna sait kang rokka re. Dinesh kai bu. Aram bikitok Dinesh ma. Oh, bro, call lun. Aima kamol kap ko sugol Aimoni be bengma tuma, aram bitom no, no. Ene mane, eri, ngom video nam share kite, bro. Bro, share bi orokka noi na ajo kampo to kuben tani, reka aram ba yak call lun baro ai. Ba, ene mane, ngo eri, jodi eri pa mulo aku, bostu re mulo ka cinema soli luma lai. Ke level de jodi kom ba kuben mulo aku bostu re weakness to hoi jabo. Weakness de tu gai ko dung, bekerek al kapsu gota bengma et kone re. Ngom edit kite ka baru WhatsApp do send kite link nemo kangke mana? Kangke mang? Bro, security na ako supak de, ursulang ako de. Hello. Aimoni. Oh, abu ngom, tatsuma ngom, abu lulu gem na na. Apu mane, kuba Oko video m sudu short film mane nai, okka music video mane nai, okka official, okka en. Full film, full movie e peyam. Full, so, Mabum Sunam film no solai dang hukum ya. Mamur Sunam film? Mabum Sunam bro. Erem kapiye? Oko kapiye? Oh, aro no, Mabum Sunam bro roja angkorin padem langgo ta umpoin. Tet angkorin e yum da kono na. Real, tet aro ngasorilla. Angkor, Aimoni ba angkor imun sampa mani ya nam na mangir mangir am ira dungan ngaterong. Aimoni. Okko lului mane level o ne okko ne agom no lului mane. Ma level bidang nam bidak jala kola kom. Ngoro adoning mano tatkin mane ngom. Pulang na. Ai nom ngo baro helbela to ma ona video dem dile de. Mobil angku ma ami amlo ngom katitom no no no. Ngo video ngo bem delete mo sulang kuma nok video dem ka delete mo eko nai. Aro no dilo bong block tan kabe gai rupa long ku bong. November do bong. Seko ma? Asin nitam bolo oroke patta biya pan seni ramna tani kere. Kinda, seni dorang mana de bolo. Hello. Arokka Aimoni ai. E Aimoni. E Aimoni. Nom mane aipé kalek suram dak tani ren handsome dak pura are bro lupo suyam da are bro. Handsome dak lagi ma lupo sutal, lupo sukal kato pena. Hello. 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 Aimoni bai no? Okko midun. Ngolu sipa, Kaitong gídungku. Okolok gídungku? Kaitong dolung. Oh, oh. Oko film shoot solilo ne? Ngoluk mabang sinam bro, film solilo. Oh. Aidun no? Ha? Aidun amduna no? Apa? Aidun amduna, aidun. Aidun. Oh. Okka nom agom ekta lupanam dungai kindan okka. Sir, buram amo bil phone mo dungai nom. Nom aipé kalek surang mane. Ménam kamam na longkong lu suragai akono. Nok ngo video kate lurang manam. Longkong kamal ngapen supak dung. Yame kadung ei bone no. Tani dem kal, tani tenot pori dung koneng ko kanggo na. Aram palu raman ngo kaman. Pilang yame kama, ada agom nan tanam lengang. Kokang hurung malang, supak hurung kama. Aram pe ada agom nan tanam lengang pengo yame kang. Okay. कैसा लगा मेरा मज़ाक? Tato okay ngo dhemali mai. Ngosin dhemali mare ngo ajon kokang. Ajon kokang tiam supak kong kasa bom muno muno rokka. Ngo ménam du rokka. Ako supak ménam kamam gel kaba kodu am kangkun. Ngo kamanam du. Actually nom dekko kalek sura kindan. Ngo dekko bom maluk sura kindan. Arab ludung. Arab ludung bom dekko malang ngo. Seko ma, ngom ne? Nomang bum. Bum mane? Ngom ménam dam. Nong ménam dam ugai bora se ko. जाने मैं कैसे तेरा हुआ हूँ, मुझे तो Amin dam lungoto. Amin dam lungoto ba. Sin sokap kal dupa. No, okkom tong ménam dam. Duwe moke biye. Ay, ko mo supang kapin ngo yumpi ako do. Ngo yumpet biye malang rok ngo ma to bopan. Season por durjon por. Nom mangkol ngo rami masin kiyaru. Adi ke bisu tu ka. Adi ke. Oi. Ngo kapin supak angku tu ngo, ngolu problem nam solve biya na buram lupo suto. Nom te ngo kin mang ngo. Ngo adam ai, ngo. Dula ma ba, dekko ma de YouTuber ma la na Abdul na tu ngo kin mang ngo. Ngo phone gel lubiye rokkai, ngo delete moku pamel ngo mayen no. Maya. Aro bai? Aro pa. Promise kito? Promise. Bro, tatbik. Kintu jiman kini YouTube dong okka ada kamnam video duna rakpuram. Ngo delete nam, jodi ngo delete nam mabiku pamíl ngom no aipé mayen. Maya. Aro bai? Aro pai. Promise. Kintu jodi mama pa muna buro mama roast moyé pa ko. Ma aro pa na real ngo roast iyeko ako re. Sa, sa, sa. Ngo video ngar nam roast iyeku kintu. No kabla kabla suma, kabla sul sipai. Sa, ngo to aro kabla no kintu ngai pa. Roast langko sa, sa. Aro bai? Delete na mote ko do mai. Aro bro tatbik dak bai. Moi ém dak bro. Recording na lato pan parile. Recording ko nam okkum na nom pé believe dango. Aipé manam tum aru trust ma tum ki. Ngo direct, ngo comment do luta direct tém na. Jadi, ai, ngo respect kamanam palam pé pagla dung kinan. Ngolu, no, silung je, ba agom dém tatak de. Orokké butung post na lubi mai. YouTube do, mane, kuang ané bu. No supak adé kosto lu jai. Eram dari yang kosto lu no léga kini. Ngokké respect do agom ngokké. Kini Julius bulu, Kareng bulu, Agam bulu, Kareng ngokké mi nammé, okka émna mé pa MP lamin. De ngo delete mobiye ko, orokké no mote. Supak min supak delete mote pén, okko supak, apa mana okko viral lak pasot do okko. Adam mé ludung rokka. Ngo, SIM ké bhitorot hole. Ngo SIM ké bhitorot delete mobiye kutu. Okko SIM ké bhitorot supak kapilan, supakké geram, supakké kapil kodok dun. Orokké no sin kapila kam accept map supakké kam dan no delete monam da to alun accept poto pén orokké. Love you. Now all I wanna be, all I ever wanna be, yeah, yeah, is somebody to you. All I যদি মই delete কৰি দিওঁ no? Delete mote na, delete mote na, delete mote, delete mote, delete mote pén, delete mote pén. Orok pisot kapiyen, no kabo na. Orok pisot joke no, kono lagbe na me taiye. Aro bar. Ngo tani sako. Aima ko. Namto na please na, इज़्ज़त का सवाल है यार, mokka arang aro kintu tomi kayo kintu mokkum na me. Thik ase, ngo delete mobiye koi, orokké kintu ngo supak, ko arang ko kabe sukno mum so izzat tuktam mane ngo pé ngom lulung Asam pé video mo lango tukta payam na. यार, please ना जल्दी करो ना यार। Thik ase, ngo delete mobiye koi, kintu ngo mo pai na. Supak, mi mo ko delete mobi ko supak, ngo ki. Aimoni ngol phone nam na tatoi borai, orokké bura hupa lubiye kuba, ngo tu kangké inbang lupo suku inbang baru, silo loba. First time luposudung, orokké bura hupa phone ké lubiye kuba prank call ayam na. Ambu ga ba mane, ambu buk kama. Orokké mato do, camera orokké space full bakka mane. Storage da kamala, akke ajo lenkuma dibo pare. So, mani opana, ajo edit kunam da ajo kheli meli dibo pare. So. Apung main subi to apana. Supak, Aimoni phone ké lubiye ko, prank ayam na. Prank ayam na. So, kalu to video an. Busy dang. Nuru pé he kai. Ako supak try poyeku, guys. Busy longa to ko. Busy, busy lu, bostu phone lu bostu laba tu ko. Sékai ga angale nulai rusung. Risima irun na mane ami komsing. Kapiye nai. O, ngokké ki nengkal kapo pé? Nokké ki try gitu. 93. 93. 94. Okay guys, pum dekko neutung émpila tani receive tokkuma mane, bíkké phone gé ama, busy, busy émna lubi dakbo na. To émda to kapiye bo nai ngol lubi kuppam na ma tungai supak ngoin time kama ngoin Dibrugarh kuppam na ma to, ém to ya lungu mai. To émda to burok sirok video sagong abo nai. Sagong abo noroka kap katon noroka jodi kapura kapa mulo like, share and subscribe ito pana channel lam. Burok channel location kan rupa mulo. So, bro bo hirpak Dibrugarh gamé dak. Nola sék gé bro. Kam nam ir nam prank do gé. Ani pang Manjit bro ani gé bona tolopa. Bunyanya gamé dak. So, video san silok lok so golong maru bang. Orokké next lomdano ino video ko ríksulang kuba. Till then, tata. Bye bye. Bye bye.